Testing, test. Ami kapini? Pwapwa Sapat ngeni kich meinisin. Ngang ua men touch netipei ren ach sia tongeni pwan kuna fengenikich ikenai. Akkaewin ren Grandma Atsuko. Ach kapong ngonuk Grandma Atsuko, fokkun kinisou ngeni Kot ren an umoumoch ngeni kich iei pwe sia pwan tufichin chufengen. Pwan kinisou pwe ka pwan pochokun sefan. Achema ngeni och wokisin me non Paipen. Ngang ua tingor ese mochen sipwe no ngeni 1 Peter sopun 5 wokisin 7. 1 Petrus sopun 5 wokisin 7. Iwe met a apasa. Era, oupwe isenanong nepoun Kot ami aurek meinisin, pun i a tumunukemi. Iteiten fansoun ai ua kan nonnom non nenikunukun ngau ika osupwang ika osukosuk ika riaffou, iwe iei ew wokisin e kan apochokunaei. 1 Peter sopun 5 wokisin 7. Non fosun won ika Merika iwe era, cast all your cares upon him, for he cares for you. Era mettoch meinisin sia ani aurekin, sipwe ngeni Kot. Ach apwangapwang, ach noninen, ach riaffou, ach osupwang, ach osukosuk, ach chupun me netipeta. Iwe Paipen a era nge sipwe ngeni Kot, pun i a tongekich. Ikenai ai ua mommot nefinach iwe, mi wor ew nesen ua kan amonnata. Ita ua kan fes kaeo ika makketiw non nei we mecha, o ita sipwe nennengeni fengeni ewe puken Rom sopun 14 pwe sipwe kaeo fengen iteiten chienan wokisin. Nge non ai ua mommot iwe, ua nuku nge Ngun mi Fen a pwan ekkesiwini met ewe ita ua ekiekin amonnata fan itach. Iwe ikenai sipwene kaeo, ika sipwene pwan chiechi fengen won ach ei nesen, itenapen ach ei nesen a apasa, met wewen souneng? Met wewen souneng? Ese mochen mwen ach sipwe sopwosopwono sipwe kan chiechi fengen non iotek. Jiowa Kot mi napanap non nang, Semen ai Samon Jises, kinisou chapur ngonuk ren om umoumoch ngenikem. Maing, ika pun iei met ka mefi ngeniei pun upwe share ngeni chiechiach ika chiechiei souneng ikenai. Iwe kose mochen ua tingor manamanen Ngunum o Ngun mi Fen kopwe pwisin pwan emweniei non. Emwenikem meinisin pun aipwe tongeni sinei ika pwan sinei met en ka mochen aipwe chechemeni fengeni. Kose mochen tumunukem o emwenikem non am pin ngonuk. Efeiochu ei fansoun, iei ach tingor ngonuk non ewe it Jises mi fokkun manaman o pin mi tekia. Amen. Mei wor emon actor, emon chon pomweni kachito. Era nom won eu theater, eu auditorium. Ika iei mi chommong aramas iei ra nenneta we, ekkewe aramas ra fakkun mwareiti me ingeiti, ra episi ren an winneni ifa, ewe winnen nampa eu non pekin actor non kachito. Ekkoch souneng ekkei. Iwe, emon me nein ekkewe aramas ra kokkota ren ewe actor won ewe stage iwe ra ereni, kopwe apasa Kon Fen sopun 23, kopwe apasa unusen ewe sopun. Iwe, ewe anuon a poputa me recite-ini ika apasa ewe wokisin. Iwe meinisin ekkewe aramas ra poputa me episi ewe anuon ren angochun nge pwan ngiochun an tongeni apasa ewe wokisin. Esap chok ewe sopun me ekkewe wokisin nge ei anneani unusen ewe chapter. Unusen met ewe wokisin era. Meinisin ra fokkun episi pwe ra ingeiti. Iwe, era ewe anuon a nennetiw nein ekkewe aramas iwe a esinna emon noun pastor me ne kukkunun. A esinna nge iwe i noun ewe pastor e kan kukkuna me ne kukkunun iwe a kokkorata, a invite-ini epwe feito pun epwe uta won ewe stage pun epwe pwan anneani ewe puken Kon Fen sopun 23. Iwe, ewe pastor a tota pwe a anneani ewe puken Kon Fen. Nge non nukanapen an ewe pastor a kan anneani ewe puken Kon Fen, meinisin ekkewe aramas repwe puchor ika re ekkepisipis pwe ra ingeiti ewe anuon. Ir meinisin ra fanafanano, ra poputa me kechiw. Ewe mwo actor era a kan auseningeni pwisin noun ewe pastor a pwan poputa me kechiw. Iwe ien met ewe actor a apasa. Ewe actor a apasa, ngang ua sisinei ewe wokisin Kon Fen sopun 23. Ua sinei unusen ewe wokisin. Nge nei ei pastor a sisinei ewe Samon. A sisinei ewe chon masen sip. Ngang ua sisinei Kon Fen sopun 23. Nge nei ei pastor a sisinei ewe chon masen sip. Iwe iei met ewe anuon a fokkun kechiw ren. Pun i a sinei nge i a fokkun chechemeni ekkewe wokisin non puken Kon Fen sopun 23. A memorize-ini ika a chemeni, a tongeni pwisin chok apasa ese pwan need an epwe nenenong non ewe Paipen. Nge mi wor met i ese mefi nge wor ren. Ewe anuon a sinei nge i ese sisinei Jises. A sisinei Konfen sopun 23, nge ese sisinei Jises. Ese sinei ewe chon masen sip. Me non India mi wor emon misineri. Ei misineri itan Christian. Ifa itan? Christian. Iwe me non India iwe mi kono pwan ar namanam. Ochena fen Muslim ika Buddhist ika mi sakkopat. Iwe mi wor ekkewe local ra feito ren ewe at iwe ra eisini, ifa itom? Iwe ewe anuon a ereni, o, itei Christian. Iwe ekkewe local ra ereni ewe mwan nge, ewer, ewer, am mi sinei nge en emon souneng. Am mi sinei pwe en emon souneng nge ai mochen sinei ika ifa itom. Iwe ewe anuon a pwan ereni sefan nge, o, itei Christian. Nge pwan iwe chok pwan ewe ponuan me rer, ewer, ewer, am mi sinei pun en emon souneng ika en emon Christian. Nge ai mochen sinei ika ifa itom we a mak won noum na birth certificate. Iwe ewe anuon a pwan ereni nge, o, itei Christian. Iwe me ikenai ra keran sinei, o, ewer, o, iei iten ei mwan ika ei anuon itan Christian. Christian. Iwe nge iei kapas eis. Met wewen souneng ika Christian? Ika ifa usun ei mettoch souneng? Ekkoch ra ponueni ei kapas eis nge ra era nge souneng ekkewe ir mi sinei tong. Ika souneng ir ekkewe rese fofforungau, ir mi chok fofforoch fansoun meinisin. Ika souneng ekkewe rese kan sinei ottek, rese kan sinei esit, rese kan sinei koput. Napengeni chon ponueni ei kapas eis, met wewen ika ifa usun emon souneng, iwe re anonga won fofforun ewe aramas. Re era nge souneng emon mi fofforoch. Ika met? Nge ika pwe sipwe pwan tipeu ngeni ei ponueni ei kapas eis ika ei wewe, iwe ai nuku epwe watte osupwang ngenikich. Pwata? Pwe mi chommong aramas esap ir souneng, nge ir mi fokkun fofforoch. Ika met? Ir mi pwan sinei ar repwe anisi mi osupwang, amwongonir mi echik, pwan ewe iwe ese wor imwer, nge esap ir souneng. Nge ifa wesewesen wewen ei mettoch souneng? Ua mochen uwato ei kukkun wokisin nefinach, ach sipwe chiechi fengen won. Jon sopun 17 wokisin 3. Jon sopun 17 wokisin 3. Iei met ei wokisin a apasa: Iwe iei manau ese much, ar repwe sinei en, ewe emon chok Kot mi ennet, repwe pwan sinei Jises Kraist, ewe ka tinato. Mi pwan wor ei wokisin me non Paipen a pwan apasa nge, oua ekkan anneani Paipen pun oua ekieki nge oupwe fet? Oupwe ani met? Manau ese much. Nge ekkei mettoch meinisin ra kapas fan asengesin io? Fan asengesin Jises Kraist. Iwe met wewen souneng? Ekkewe mi fofforoch chok? Ap. Emon souneng, emon mi sisinei Jises. Emon mi ani Jises Samon non manauan. Ika met? Emon mi anneasochis, ika emon mi ani Kraist pun i Samon non manauan. Ach fofforoch ese ngenikich manau ese much. Ach angangoch, Paipen a apasa nge mi chok usun en mangaku mi nimengau, mi fotopunupun. Mi chok fotopun, ika nge sipwe angei ach kewe fofforoch sipwe wata mwen mesen Kot, omusano tipis, ach kewe fofforoch fokkun fotopunupun me nukun Kot. Kose mochen, upwe kan tingor sipwe chiechi fengen won ekkan fitu wokisin. So ngang upwe kan tingor ngonuk brother Ichio, kopwe anisikich won en Rom sopun 3 wokisin 20. Kose mochen brother Rino, ngang upwe kan tingor, kopwe anisikich won ei puken Kanatia sopun 2 wokisin 16. Kanatia sopun 2 wokisin 16. Ngang upwe wata ach kan mic pun samach kei repwe anisikich me anneani nouch kei wokisin. Rom sopun 3 wokisin 20, Kanatia sopun 2 wokisin 16. Kose mochen brother Ichio, ka kan nom won. Easy boy, can you put up the mic, please? Iwe, iei usun met Rom sopun 3 wokisin 20. Ka met iwe? Ewer. Iei met a era: Pwe ese wor emon epwe tongeni chasefan ngeni Kot ren an epwe fori masouen ewe annuk. Nge ewe annuk a chok aiti ngeni aramas pwe ra fen tipis. Kinisou, kinisou. Kose mochen brother Rino. Iwe, Kanatia sopun 2 wokisin 16 a pwan apasa: Iwe nge sia fen sinei emon a chasefan ngeni Kot ren chok an nuku Jises Kraist. Amen. Nge esap ren an apwonueta masouen ewe annuk. Amen. Pwe kich sia fen nuku Kraist Jises pun sipwe chasefan ngeni Kot ren ach nuku Kraist. Amen. Nge esap ren ach apwonueta minne masouen ewe annuk. Pun esap wor emon epwe chasefan ngeni Kot ren an apwonueta minne masouen ewe annuk. Kinisou, kinisou chapur. Paipen mi wesewesen pwisin fat an kapas ngenikich. Pwe kich sise ani manau ren ach fofforoch. Pun manau esemuch eu niffang me ren Kot. Kot a niffang ngenikich non Noun we Anaemon Jises Kraist. Ika met? Iwe eu niffang, sise tongeni sipwe moni och niffang. Pun ika, awewe chok brother Ichio a niffang ngeniei efoch toraku. Nge a ereniei nge brother Maverick, niffang wewen. Nge ika ua angei moni ua ngeni brother Ichio, eu niffang chiwen ewe toraku? Ap. Ngang ua moni ewe toraku, esap chuen eu niffang. Iwe iei usun ren manau esemuch. Paipen a apasa nge manau esemuch ewe an Kot niffang ngenikich non io? Non Jises Kraist. Nge mei namot ach sipwe anneasochis. Pun Jises e feito pun epwe pwar ngenikich ewe an mi pung sipwe fetan won. Ewe an i a mochen pwe kich sipwe nonnom won. Iwe pwisin pwan Jises a apasa nge ngang ewe an, pwan ngang ewe ennet, o pwan ngang ewe manau. Esap wor emon epwe tongeni feino ren Semei, are esap aniei. Iwe ach manauen anneasochis epwe pwarata nge kich sia ngeni Kraist manauach. Sia fang ngeni Kraist manauach, sia angei Kraist pwe epwe samonun non manauach. Iwe ina popun sia manaueni manauen anneasochis. Chechemeni Semes sopun 2 e apasa nge nukunuk, nge ese fiti foffor, mei fet? Mei mano. Wewen ese manau. Ika nge ese manau, wewen mei mano. Och mettoch mi mano mi namot? Ap, mi namot ngau. Nukunuk, nge ese fiti foffor, mei namot ngau, mi mano. Mettoch mi mano fen si chok angei moneno, sise mochen sipwe namot, pwe ese chiwen wor namotan. Iwe nge ach anneasochis mei chok namot. Ika mi fakkun namot. Pun Paipen a pwan aiti ngenikich nge Kot epwe apungukich ren ach met? Ren ach foffor. Ika mo mi och, ika mi ngau, ir me ru sipwe chok kapung won. Pwata? Pun Kot a sinei met popun me wewen ngang ua fori ewe angang mi och. Meni aramas repwe nenneto me nukun inisi pwe ra kuna, mwa atenan a men angangoch. Atenan a men kisaseu. Ika neminnan a men aramas och. Nge kich met sa osupwangan pwe sise kuna ewe nukun inis. Nge Kot a kuna nukun inis, a pwan kuna masouen non an emon me emon ekiek. Met popun emon ewe a fori ewe angang mi och. Fan ekkoch, ouse pwisin tepereni mei wor fan ekkoch aramas ra fori och angang mi och fan iten ekkewe ekkoch pokiten ra mochen repwe angei met re mochen. Ika met? Mei wor met re mochen, iwe ina pwata ra fokkun achocho ngeni repwe fori met ewe ngeni emon ewe. Nge Kot a sinei nonnomun netipen emon me emon. Iwe ina pwata a apungukich won met sia fori. Pun i a kuna nong non netipach. Ina pwata anneasochis, anneasochis mi fakkun murinno. Pun Kot epwe apungu emon me emon kich seni ach angang. Nge ifa usun ach ani manau esemuch? Sipwe niwiniti sefan nouch ewe wokisin non puken Jon sopun 17 wokisin 3. Jon sopun 17 wokisin 3. Ifa usun ach ani manau esemuch? Sipwe ausening och ngeni kapasen ei wokisin. Era, iwe iei manau esemuch. This is eternal life. Ar repwe sinei en. Ar repwe sinei io? Ar repwe sinei Jises. Era iei manau esemuch. Ar repwe sinei en, ewe emon chok Kot mi ennet. Repwe pwan sinei Jises Kraist, ewe ka tinato. Manau esemuch. E nonnom non io? E nonnom non Jises. Iwe, emon souneng, sipwe tongeni era ina i emon souneng ika pun sia kuna ningen Kraist, a ning non manauan. Esap seni ekkewe fofforoch a fori. Nge seni an a etiwano Kraist, a ani Samon Kraist non manauan. Manau esemuch sise pwan angei ren ach kewe foffor mi och. Paipen a pwisin pwan aiti ngenikich pwe manau esemuch a feito ren ach nuku Jises, nuku non Jises, ika met? Manau esemuch, sia pwan ani manau esemuch ren ach sinei Jises Kraist. Iwe ien pwan eni mettoch, upwe tongeni era pwan minafo ngeniei, nge ua pwan wesewesen pwapwa ita ai pwan share ngenikich. Kich meinisin sia upunong non ei fansoun sia apasa nge nupwen sia ani nuku, iwe sia ani manau esemuch. Nge ngang ua mochen pwati nefinach, nge ua anean pun amo sipwe tongeni tipeeu fengen ika kuna fengeni ei mettoch ika ei ennet ua keran pwan kuna ika sinei. Ese wor manau esemuch non nuku. Ese wor manau esemuch non nuku. Nge nuku ika manau esemuch, e nom non io? E nom non Jises. Iwe nuku ese ngenikich manau esemuch. Nge Jises i a ngenikich manau esemuch. Iwe ach sipwe era nukunuku chok a tongeni ngenikich manau esemuch, mi mwan. Nge sipwe era nge nukunuk non Jises a tongeni ngenikich manau esemuch. Ika met? Nukunuk non Jises. Iwe, ouse mochen sipwe chok no ngeni ekkan ru puk non Paipen. Ngang upwe kan tingor ngeni pwi kewe. Ouse mochen brother Rino kopwe anisikich won ewe puken Matiu sopun 25. Matiu sopun 25, wokisin 1 ngeni 12. Matiu sopun 25, wokisin 1 ngeni 12. 12. Ai nuku napengeni kich sipwene pwan sinei ei wokisin. Matiu sopun 25, pun iei ewe wokisin non Paipen e fos usun ekkewe 10 fopun mi nimenimoch. Sa anneani. Matiu sopun 25, wokisin 1. Non ewe fansoun, ewe muun nang a wewe ngeni usun ekkewe 10 fopun ra angei nour kewe nam. Iwe ra feino pwe repwe souni ewe chon pupunu. Nimmon me neir mi tiparoch, nge nimmon me neir mi tipachem. Ekkewe mi tipachem ra uwei nonon nour kewe nam, nge rese pwan uwei soposopun anonon. Nge ekkewe mi, omusano, ekkewe mi tiparoch. Sipwe niwiniti, ekkewe mi tiparoch ra uwei nour kewe nam nge rese pwan uwei soposopun nonon. Nge ekkewe mi tipachem ra uwei nour kewe nam, o ra pwan uwei soposopun nonon. Ewe chon pupunu a mangoto, iwe ekkewe fopun ra poputa ne eiesum, iwe ra onnutuno. Iwe nupwen a tori nukenipwin, emon a kokko, iei ewe chon pupunu, oupwe feito souni. Ekkewe 10 fopun ra pwata, o ra amonnata nour kewe nam. Iwe ekkewe mi tiparoch ra tingor ngeni ekkewe mi tipachem, ouse mochen ngenikem och anonon noum kei nam, pun repwene kununo. Ekkewe mi tipachem ra ponueni, ese fokkun tufich, pun esap naf ngenikemi, pwan ngenikem. Oupwe feino non sitoa, o pwisin kamo anonon noumi kewe nam. Iwe ekkewe mi tiparoch ra feino pwe repwe kamo anonon nour kewe nam. Nge non chok ewe atun, ewe chon pupunu a waroto. Iwe ekkewe nimmon fopun ra monnota, ra fitano atewe non ewe nenien kametip, kametipin ewe apupunu. Iwe ewe asam a kepunguno. Mwirin chok ekis fansoun ekkewe nimmon fopun mi tiparoch ra waroto, iwe ra kokko, iwe ra kokko, Maing, maing, kose mochen am aipwe tonong? Ewe chon apupunu a ponueni, Apw, use sinei kemi. Kinisou, kinisou. Mister Boyd, can you check my mic? Kinisou, kinisou chapur. Iwe, masouen non ewe wokisin, sia anneani fengeni ewe apupunu. Ika met? Mi wor 10 fopun, nimmon mi wor nonon nour kewe nam, ekkewe nimmon ese chiwen naf nonon nour kewe nam. Iwe ar ewe ra no kut nonon nour kewe nam, ra niwinsefan. Iwe met ewe chon pupunu a erenir? A esipa senir ewe asam. Iwe ika met ewe wesewesen epwe niwin ngenir ar ewe ra era nge repwe suki ewe asam? Use sisinei kemi. Nge sipwe niwiniti ewe chok wokisin, Jon sopun 17 wokisin 3, era, manau esemuch iei, era, iwe iei manau esemuch, ar repwe sinei en. Ar repwe sinei io? Ar repwe sinei Jises. Iwe Jises non ewe fansoun soponon, iwe ian met epwe ereni ekkewe aramas, era, Suno, use sisinei kemi. Suno, use sisinei kemi. Non Luk sopun 13, sisap pwan anneani nge upwe chok mwo napengeni kich. Luk sopun 13, wokisin 24 ngeni 30, iwe a kapas usun ewe an ika ewe asam. Omusano, ewe asam mi chokukkun. Ika ewe an mi chokukkun. Ion ewe an mi chokukkun? Pwan Jises chok e. Iwe, sipwe tongeni era nge emon souneng, ika wewen souneng, epwe emon aramas mi sisinei Jises. Ika met? Ina iten emon souneng. Emon souneng mi sisinei Jises. Kapasen Merika ika kapasen Greek, Christian. Christians wewen followers of Christ. Chon tapweno mwirin Kraist. Ina wewen ra kor ngenir Christians. Iwe emon souneng, sipwe tongeni era nge ina emon souneng, ika pun mi sisinei Jises. Ika pun Jises mi sisinei, ika met? Jises a ponueni ngeni ekkewe fefin, Ousuno, ngang use sisinei kemi. Iwe esap kien ach sipwe ani manau esemuch ach sisinei Jises? Ewer. Paipen a mochen nge kich sipwe sisinei Jises, pwe Jises a tongeni epwe angasakich. Jises i ewe a tongeni fang ngenikich manau esemuch. Paipen a era non ewe chok wokisin, Jon sopun 17 wokisin 3, iwe iei manau esemuch, ar repwe sinei en, ewe emon chok Kot mi ennet, repwe pwan sinei Jises Kraist, ewe ka tinato. Upwe pwan chok niwin sefani, Jises a pwan apasa, ngang ewe an, ennet, o manau. Esap wor emon epwe tongeni feino ren Semei are esap aniei. Jises a pwan pwisin pwan apasa, oua anneani ekkewe Paipen ika ekkewe wokisin mi pin, pun oua ekieki pun oupwe ani manau esemuch. Nge ir ekkei wokisin ra kapas fanitei. Iwe manau esemuch a nom non io? A nom non Jises Kraist. Iwe ach sipwe angei manau esemuch, ach sisinei Jises Kraist. Ika met? Sipwe iotek fengen. Jiowa Kot mi napanap non nang, kinisou chapur ngonuk ren ei nesen. Kinisou ren om achema ngenikemi ikenai pwe manau esemuch a nom non noum we Anaemon Jises. Esap ren och mettoch ai ua fori, ai sia angei manau esemuch ren am tufichin chok ika nipwakoch, nge aipwe angei manau non om fang noum we Anaemon Jises Kraist. Ika ka mochen pun epwe wor am ekkesiwin seni ewe manauen tipis. Iei popun ka pwan pwisin apasa nge Jises ewe an ennet o manau. Ka pwan pesei ngenikem pun ika pun aipwe chon tongeok, iwe aipwe apwonueta ekkewe napenapen manau. Kot, kinisou pun ikenai ka pwar ngenikem nge chon ani manau esemuch, iwe meinisin ekkewe ra sisineok. Usun met ka apasa non om kapas. Ka era ngeni ekkewe nimmon fopun mi tiparoch, Suno pun use sisinei kemi. Iwe chon sisineok, ika ekkewe aramas en mi sisinei, pun ir ra fori netipom, ikina ir ekkewe repwe ketiwenong non om we manau. Jises, kose mochen emwenikem meinisin pun aipwe arap ngonuk fansoun meinisin. Epwe wor ach chiechi fengen. Iei ach tingor ngonuk non itom Jises, sia ion.